Sacramenta, che pitima de Mufasa! Farò fadiga a sentarme par na stimana! No ghe xe da ridare, Ed! Ciò, moeghea! Ghe dè un tajo? El ga scominsià, eh! Ma ve sio visti? No me meraveja se briscolemo in coa a la caena alimentare. Odio briscolare! Dal bon, savìo, se no fuse pai leoni, sto posto chi el saria nostro. Sacramenta, odio i leoni! Cusì grandasoni. E peosi. E bruti. E orco boia se i xe dei gran spusoni! Oh, beh, ma no saremo mia cusì male. Oh, Scar, te si solo ti. Ah, pensavimo fose calchedun de importansa. Sì, Mufasa, par dire. Za. Capiso. Sì, queo xe forte. No sta dirlo a mi, a me basta sentirlo nominare e me spauro. Mufasa. Oh, dime de novo. Mufasa. Mufasa, Mufasa, Mufasa. Te me fa vegnere i penoti. A so drento a un sciapo de semi. Ma dei, Scar, te si uno de naltri, insoma, semo amisi. Enchanté. Ah, come el parla puito, no sarà el re, ma el ga isteso so regaità. Za, e ne gheto portà calcosa da magnare, caro vecio compare? Sa ne gheto portà, eh? No credo mia che ve o meritè, parché ve gavevo portà chei cucioi so na terina argentà e no si gnanca stà boni de coparli. Boh, te sa, no xe che i cucioi i fuse stà da soi, Scar. Za, e cosa podevimo fare? Sasinare Mufasa? Proprio cusì. O so, no si mia cusì sgaji. Anca un masto el ga de sarveo. Bestia, se bisogna, ca ste sveji! Xe deso che riva el pi beo. A si fora come un balcon, pol darsi che gnanca pensè. Parlemo de re, sucesion! Ave copo se po ve sbagliè! A riceve par na nova vita l'ocasion che go tanto vosu. Par sta nova era el mejo se spera. E sa ghemo da far? El maestro scoltar. O so xe cativo, ghe xe un incentivo, far del mal me ga sempre piasù. Tuti me scoltarà, altro che! Pronti ste! Sì, semo pronti, saremo pronti. Ma par cosa? Par la morte del re! Parché, xeo maeà? Mona! Lo coparemo naltri e Simba co lu. Che bea idea! A cosa serve un re? Gnente re, gnente re, la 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 la! Bauchi, un re ghe sarà! Ma ti te ghè ito... Mi sarò el re! Vegnime drio e no patirè pi a fame! Sì, viva el re! Viva el re! Viva el re! Che sarà el a comandarme e da naltri agora vignarà. Però a bisori cambiarme, scolteme, un peso a sarà. Sicuro a garan da magnare, ma el pi groso el me speta a mi. Na roba voria precisare. Ribatì e no magnare pi! Pareceve fa un colpo de stato! Pareceve che bruto sarà! Un pian studia puito, perfeto del suito, xe ani che speto, porteme rispeto! Sarò un re temuo, lodà e conosuo, de mejo de mi no ghin xe! Xe a me granda ambision sto poder, pronti ste!